Tëëkɛ mi cä liŋ ɛ lar kɛ wut mi cual kɛ kuaŋ duɔth. I̱ ɣän i̱ tëë mi cä liŋ i̱ cärɛ jɔw ŋa cärɛ jɔw ji̱ nathɛr. Jɔw mi puɔl puɔl mi cät kɛ kaŋ polit tëëkɛ mi cä liŋ. Kä liɛŋ a cä liŋ jɛ mɔ a wa ca bul ciöl gɛɛ i̱ ca kä joc ɛ dämandiɛn ni nyuɔ̱ŋ. Cɛ lac kä nyan diɛŋ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pa juɔ̱ɔ̱r i̱ ca bul ciöl gɛɛ i̱ ca kä joc ɛ dämandiɛn ni nyuɔ̱ŋ. Kä pa̱ny jiɛɛr. Mɛn bä kulɛ go̱r bä thiec kɛ muath muath nyuɔ̱ŋ ɔ pa̱ny jiɛɛr. Nyuɔ̱ŋ ɔ wut mi la cual kɛ gat di̱t dɛŋ ɛ yɛ thiecä kɛ muath muath guɔ̱ɔ̱rkä ɛ yɛ thiecä kɛ muath muath a ca bi liŋ ɔ bul a ca bi liŋ a dämandan ni buɔl ɛ yɛ thiecä. Gar wal tɔ̱tɔ̱ tɛ cia bul juɔc raar kɛ kä tɔ̱ gar jiök yɛn kɛ nikä bia la̱r ɛ jɛ ci bä raar a. Ɛ yɛ thiecä kɛ muath muath guɔ̱ɔ̱rkä ɛ yɛ thiecä kɛ muath muath bul ciöl gɛɛ. Gar wal tɔ pɛn a raal cärɛ kɛ nyɛr puɔt ma kuëë tɛ cia bul juɔc raar kɛ kä tɔ wal tɛ cärɛ kɛ mi̱i̱n gat kä tɔŋ yɛ liɛm a gar ɛ yɛ liɛm a cia maar a yo̱o̱ a ca bi liŋ a bul a bul ci jɛ bi liŋ bia. Jiäk yɛn kɛ nikä wal a tɔ no̱o̱ŋ yɛn kɛ kä do̱ŋ jɔl. No̱o̱ŋ yɛn kɛ kä Nigeria. No̱o̱ŋ yɛn kɛ kä Congo. No̱o̱ŋ yɛn kɛ wi̱ndan diɛn ɛ ko̱ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin guɛcä ja̱a̱ŋ tin kɔn tin guɛcä tɔ̱tɔ̱ dhɔr a la yual ɣä do̱ŋ jɔl la kɛn a lɛt kɛ ŋa̱t ɛ la kɛn a lɛt kɛ mi la cual kɛ. Tek a wal Nigerian. Gar bul ciöl gɛɛ yɛ thiecä jiök yɛn wal nikä a ya cuɔk kärɔ̱ thɔɔc a bɛt ya cuak dhiat nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ jiök yɛn wal nikä wal tɛ cia juɔc dämandan raar rɔ̱n. I̱ cia bɔl ciöl gɛɛ i̱ cia jɛ juɔc raar. Wal tɔ̱tɔ̱ jiäk yɛn kɛ nikä. Kɛ kɛn wal tin pɛn a raal ani kɛn a nyɛr puɔ̱t ma kuɛɛth. Kɛ wal ti pɛn a raal ani kɛn a nyɛr puɔ̱t ma kuɛɛth. Mi cä dɛt mi cä gɔ̱r a jiäk i̱ yɔɔ yɛn odion tëëkɛ gat mi ci gɔ̱r a tɛ pa̱ny. Mi cä dɛt mi cä gɔ̱r a jiäk a ca laar a jiäk i̱ ɣɔn 14 diɛ ɣɔn whatever. Ɛ ɣɔn 15 kä pay i̱ bärɔw 2024. Ɛ ɣän i̱ palɛ ɣä kɛ yɔk ko̱o̱p ma̱a̱ny nɛn ɛmɛ. Nin a kɛ ɣöö bä nɛy di la cual kɛ nyuɔ̱ŋ wut kɛ mi la cual kɛ gat di̱t jiɔkä pa̱ny jiaar. Bä kɛ thiec kɛ muath muath jiök yɛn wal tɔ pɛn a raal anɛ kɛn a nyar puat ma kuëë tɔ juɔc yɛn buɔl ciöl gɛɛ ɛn ci riɛɛr kä jupɛ. La gaa jiök ɛ juɔc ɛ kui̱ caar. Bä lɔw lɛ juɔc kui̱ cuëëc. Bɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ la cual kɛ jupɛ tiɛw rɔ tɔ thil wan bɛ wä la jɔk ɛ juɔc raar. Yɛ kɔn i̱ la cual kɛ ji̱ kɛn i̱ nɛ cieŋ ni riak yakɛ cieŋ ni riak. Yakɛ juɔc cuëëc yakɛ juɔc caar. Yakɛ juɔc ɛmɛn ɛ dɔŋ ni riak mɛ car ci but a wal tɔ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tɔ dee jiäk yɛn kɛ nikä yɛ cɔk kärä thɔɔya bɛt ya cuak. A wäl mi yɛn ɣä nyieth jiök wäl la ya dämaarä ni buɔl ciöl gɛɛ juɔc raar kɛ jɛn. Bi nɛy diaal däk thi̱n a yaŋ a ram kɛ liɛp bi duɔth a thilɛ a wäl a yɛn dee yɛn ɛn gɔaa yɛ bä rɛy wä. A yɛn yɛ bä rɛy yɛn ɛ gɔaa rɛy wä yɛ bä. Wa ɣar yɛn yɛn ɛ kɔɔk kui̱ ɣɔn jiäk lo̱k ban nɔr ɛ go̱o̱r wal mi ko̱o̱k ɣän mɛ yɛ wee thɛmɛ jɛ mɔ. A ɣöö di yɛn bol ciöl gɛɛ juɔc raar a rian. Kɛ pa̱nykun ɛ thilɛ wäl mi ya lath jɔɔdun ɛ thilɛ wäl mi ya lath nhiamdun ɛ thilɛ wäl mi ya lath nhianikun kɛ rɔ̱a̱thkun inɔnɔ gɔ̱ŋ tɔni diaal kɛ ji̱thkun a. Juec wut kɛ mi la cual kɛ buɔl ciöl gɛ̈ɛ̈n ɛmɛ cɛ kua̱r lac riɛm. Cɛ ku cärɛ kɛ nyɛl puɔ̱t ma kuëë kɛ ni bi gɛr thɔ̱ŋ liɛm. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛ bɛ thiec kɛ yɛ ca ta̱a̱dɛ kɛ ral kuɛt kɛ ral ki̱dɛ. Thɔ̱ŋ ɛ dit. Luath thilul ɛmɛn ɛ thɔ̱r ram ɛ puɔ̱tdɛ cärɛ kɛ nyɛl puɔ̱t ma kuëë wal tɔ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tɔ̱tɔ̱ tɛ ci bul juɔc raar pandɔ ji̱ pany ɛ jiɛɛr. Bia kɛ bia la̱r ɛ jɛ nueerä tɔn kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba cio̱kkun ba kɛ la luɔt ba kɛ ciök li̱l nyi mani kulɛ nyɔk kɛ mi luɔt nɛy kɛ. La wi̱i̱ a go̱o̱r kɛ ni bul wal ca kɛ luɔ̱ŋ i̱ buɔl ciöl gɛ̈ɛ̈ ɛ kɛ nyal pän. Ɛ jɛn ciöl gɛ̈ɛ̈ kɛ nɛ di nɛy gɛ̈ɛ̈ kɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn ciöl gɛ̈ɛ̈. Kɛnɛ ti nɛ gɛk kä kɛn gaat gɛk kɛn tɔ̱tɔ̱. Gɛk i̱ ɛ gɛk raan raan a raan gaw juec ɛ cia juɔc ni däk. Kɛ ɣöö mi kui̱c yɛn ɛ yɛn nyuɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛ ji̱n däman däman tɔt. Ɛ ji̱n däman bulkä mɛ tɔt kä ɛ ji̱n däman gɛk kä mɛ tɔt. Mi kui̱c yɛ bɛ lat yɛ ɛ yi̱thör nɔmɔ. Nɛ yɛ la cɔal kɛ bul ɛ dämandiɛn ɛ nyuɔ̱ŋ ɛ guic yɛn ɛmɛ. Mɛ kual a cɔl kɛ nyuɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛ tɔ lat thi̱n cäŋ ëëdan mɛ cual kɛ nyuɔ̱ŋ ɛ. Puɔ̱nydɛ wut mi la ciöl kɛ ciöl gɛɛkä. Cɛ li̱w tɛ cieŋ mi yɛn ɛ ɣɛn yi̱th yio̱o̱k. Tɛ cieŋ mi yɛn ɛ ɣɛn yi̱th yio̱o̱k. Cu buɔl gulɛ lɔ duɔth wi̱i̱ mɛn gua̱n. Pen ɛ gaat man ti tiɛɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn pen ɛ kä ɣöö dee kä la moc kɛ mɛn gua̱n ti kɔ̱kiɛn ɛ buɔl gɛɛkä bä kɛ lom kɛ diaal thil ram ɛ ɣän di̱n ɛ ɣän ɛ dhɔram. A cia poc bä kɛ lom ŋɛn diaal kɛ mɛn gua̱ndan mɛn da̱ŋ bä dɛk cɛ lac kä nyan dee nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wäär ban jal pac. Ɛ jɛn ɛ bä kɛ lom ŋɛn diaal ca wä. Gar buɔl gar kä ci bi la kuɛn in gar. Ɛ mɛn da̱ŋ ba däk dit kä lomä di da̱a̱k ɛ kɛ ɛ kɛl wä kɛ ɛ kɛl wä kɛ ŋuäänä cua lar cua kɛ ɛ kɛl wä kɛ ŋuäänä cua lar ɛ yɛɛrä. Cɛ wä bä kɛ lomä diaal la wä lomä. Yuɔkɛ lomä mɛn gua̱n diaal ɛ bɛ thil ciek kɛl. O ciek gua̱n ɛ tɔɔt ɛmɛ mɛ ku nyɔŋ la wä da̱a̱pɛ. Cikɛ ku la wä gua̱c kɛn ɛ jɛ. Ɛn ciöl. Ɛn min ɛ ɛn buɔl. Kɛ wä buɔl ɛ buɔl ciöl gɛ yɔ. Gua̱n ni ciöl gɛ mɛ cɛ li̱w ca ba̱ny mɛn diaal. Cu buɔl kulɛ lɔ wä duëël kɛ man ɛ gaarɛ cual i̱ nyuɔ̱ŋ ɛmɛ. Mëë yɛ wä duëël kɛ jɛ yuŋ i̱ tuɔɔk. Cikɛ la wä gua̱c kɛ kɔɔr run ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Kä ciek ɛ tɔt ɛmɛ ɛ ciek ciöl ɛ tɔt ɛmɛ. Tëëkɛ ɣɔ̱k ti ca ka̱m ɛmɛ dan. Ɛ ciöl ci ciöl ɛ ciöl ti kɛ ɣɔ̱ɔ̱k ti bia ŋäc kɛ ɣɔ̱k gan ku ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱kɛ. Ɛ yɛŋ ɛ jɛ ni weth ɛ wëë ni kɛ derɛ nyin kɛ nyuɔ̱ŋ derɛ kɛ naŋ. O mɛ yikɛ guac kɛnɛ mɛ yikɛ guac kɛnɛ ŋa̱t ɛmɔ mɛ yikɛ guac kɛnɛ buɔl, yikɛ guac kɛnɛ buɔl. Yɛ buɔl jiöp ɛ jiɛn a dhɔrɛ mɛ. Lia̱a̱ ciöl gɛɛ mɛ mɛ ci cia yac bä rɔɔdɛ woc ba wä lom ni gɔl ɛ ciöl ɛ jiöp a kɔk ku yɔr ya woc rɔɔdɛ ya wurɛ. Mi kɛ kɛn wä kɔtɔ naŋɛ ya wä bä kɛ naŋ. Kä jɔn nɔ ruetdɛ kɛ nyuɔ̱ŋ aa ya cuɔk kär thɔɔy a fɛt a cuɔk. Mɛn a jɔn ni nyuɔ̱ŋ a ɣɔk mɛn a jɔn ni nyuɔ̱ŋ a ɣɔk mɛn a jɔn ni nyuɔ̱ŋ a ɣɔk. Cu buɔl cu nyuɔ̱ŋ cuɛ buɔc däk a cu ciek duɔ̱ŋ da̱a̱r riap rɛy ɣɔk. Cuɛ buɔc däk. Ɛ dɛn jɛ cu buɔl wee gar ciek ɛ da̱a̱r a dap dɛ gar mɛn ɛ ti biaakɛ. Cu ciek ɛ la cual kɛ man nyuɔ̱ŋ ɛ cuɛ dap cua nyuɔ̱ŋ cua dap. Ɛ jɛn mi kual ɛ cɔl nyuɔ̱ŋ ɛ nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ dieth ɛ buɔl ɛ däman ɛ di̱i̱t kual ɛ lɔ dieth ciek guan. Okay. Nyuɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ dieth ɛ däman ɛ di̱i̱t ni buɔl mi kui̱ yɛnɛ. Mi leni ɣöö ɛn buɔl gɛɛkä kɛ nɛ di̱t nɛ gɛɛkä. Kɛ jɛn mɛ la yual kɛ nyuɔ̱ŋ ɛmɔ tekɛ kɛɛl cɛ lac kɛ nyan ɛ yɛr mɛn dee kulɛ kɔn thiec dara jɛn gak i̱ danɛ gak kɛ mandun ni kɛ buɔl i̱ walɛ mɛ cia wä gɔr waldi walɛ ya wä nööŋ ti kɛ wä gat cia buɔl gɛɛkä cia dee juɔc raar. Mɛ yɛ wä diɛlɛ jɛ guec ɛ rol bɛ tiɛw ɛndan i̱ dee yɛn buɔl gɛɛkä juɔc raar kɛ wä mɛ kulɛ lɔ ŋuan kɛ kä bulɛ ŋu kɛ mɛn gua̱n tëë kɔn. Ɛn buɔl mɛn ciöl gɛɛ tëë cɛ lɔ dap gaat thilɛ wa yi wä thi̱n. Ɛn i̱ ciö ɛn i̱ man nyuŋä nɛmɛ yi ka̱a̱c raar. Ɣöö yikɛ gua̱ckɛ na buɔl ɛɛrä. Bɛ la ni ɣöö tini kɛ kɛt i̱ gööp i̱ lar yɛ kɛ thok dath kɛ thok nɛɛn naath. Ɛn ɣöö tha̱rä kä mac cia jooc ni bul ciöl gɛ̱ɛ̱k kɛ jamä. Wal tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r nɛy cio̱kiɛn agɔaa. Bakɛ ciök kööl lot kiɛ maari. Banɛ rɔ wä nɔŋ wal. Banɛ jɛ ben nyɔ̱th nɛy la cual kɛ bul ciöl gɛ̱ɛ̱k. The bul wut kɛ mi la cual kɛ the honorable Tuut Kɛɛw Gɛ Luaak. Tin ci pɛn ni raal ani ɣän a nyal puɔt ma kuɛ thɔram gɔɔk tuŋdiɛn hee hee. Bɔl gɛɛkä a ko̱r teth a cuat kɛ kuur a com ni teth a cuat a ma yiër teth a cuat a puɔr bɛɛl teth a cuat a nyuey bɛɛl teth a cuat. A ŋu a ku a ciat cual a bul a bɔl a jɛn a kul a ŋuan kɛ jɛ gɔp a tiw. A jɛn a kuɛ na la nyuth mi yɛn kɛ nyal puat ma kuɛ kɛ nöm ni ŋa toŋ ni liam. Mi lon ɣöö wal tɔ cia lɔ joc bul pan tɔ kä kuurɛ go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ cok li̱el nyi man ni ku lot. Nyuɔ̱ŋ ɔ panyɛ jiaar the nyuɔ̱ŋ ɔ wut kɛ mi la cual kɛ general kɛ di̱t jiäk. Kɛ di̱t jiäk ca jɛ juɔc ca duec kɛ duec mi thil kam cäŋ kɛ dan a dee mɛ yan kuɔth kär yɛn nɛ. Ɛ tämɛ cɛ dämanda mi tɔt ci ɛ tämɛ cɛ bol lɔ wä juɔc raar. Kä cäŋ ɛ dan cɛ dee mɛ yan kuɔth nyuɔ̱th mi yɛn ri ɣä nyɔr puɔt ba kuë kɛ kuac lual thuaar. Kuac lual thuaar ɛ pur buɔk kuë yɛn ɛ nyɔr puɔt ba kuë. Ɛ ɣän ni ɛ jɛn ɛ dan ɛn go̱o̱r ɛ ɣöö wal tɔ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tɔ te jiäk yɛn kɛ nikä. Nyuɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ bä luɔt aŋa̱c agɔaa. Ɛ duŋ cä ŋa̱c nɛ danɛ wä nɛnɛ i̱ dee bul ben a juɔckɛ. Kiɛ dee nɛ ŋa̱ni ben a juɔc wiɛth a ɣɔt. Wiɛth a ɣɔt wal kuɛ guic ɛn i̱ ɣöö bi ŋa̱r gua̱a̱th thil wal bi lɛt gua̱a̱th thil wal. Ɛ yɛn bat mi ci dämuɔɔr inɔ wal ɛn mi lon i̱ ɣöö dämuɔɔr ɛmɔ duali kɛ jɛ bä puɔ̱ɔ̱t ɛ ci ciɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ duŋ cä ŋa̱c cä ŋɛ dan bɛ yɛ wä kɛ duŋ jɔl mëë ya ŋa̱c juɔc raar. Ɛ yɛn mëë ya ŋa̱c juɔc raar ɛ Lɛr County. Ɛ yɛn ɛ yɛ duŋ jɔl wä thiee dɔ̱t tëë wal ti leleeth ti dee nɛy kɛ wä tuɔm ciök kɔ. Kɔn ji̱ go̱o̱l dɛn ka̱a̱t tekɛ ji̱ kuac lual tha̱a̱n kɛ ji̱ lɔ̱ŋ ɛ cuk kɛ ji̱ mac wut dee nɛy ciök kɛ wä tuɔm kɛ nhian kɔ kɛ wäth kɔ kɛ ɣaam kɔ kɛ kuec kɔ kɛ nyin kɔ kɛ ma̱a̱nyda. Ɔ kɛ wal ti te wal ni dee nɛy kɛ wi̱i̱ a juɔc nɛy tɛk gua̱a̱m. Dɔ̱ŋ dee kɛ ka̱m lakin ka̱n kulɛ thiec. Guɛcä ni ɣöö raan ɣän a däman ŋa̱r tɔ̱nɛ. Mi cɛ ku tuɔɔk a tämɛ ci nyuɔ̱ŋ cikɛ wal wä nööŋ ni kä Nigeria. A ca ja̱a̱ŋ do̱ŋ jɔl a päl cikɛ na bi nyuɔ̱th mi cä ni kɛ nyal pua̱t ma kuëë kä ben tëw ca bɔl ciöl. Ɛ nɛmɛ derɛ ku la gak ɛ gak kä mandun kɛnɛ bɔl ɛn kiɛ derɛ ŋu nyuɔ̱ŋ. Ɛmɛ cia moc kɛ walɛ ɛn ni jɛn gak mandun ɛ dan mɛ weth kɛ jɛ mɛ bɛ kulɛ wä dap rɛy ɣɔɔkɛ. Mɛ ba nyuɔ̱ŋ wulɛ cɔl ɛ nyuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɛ derɛ yɛn gak mandun ɛ dan ɛ gak kɛ jɔk kɛ bɔl. Nikɛ ŋa̱t, nikɛ 1100. Nikɛ 1100. Dara yɛn gak kɛ dat. Ah, kar kä ŋu. Ɛ gak mi bɛc bɛc, gak mi kɔrɛ tɛ kɛ 400 years. Ci nyuɔ̱ŋ yɔr a wä nɔŋ wal kä Nigeria. A wa lith ga̱a̱c a tɔ̱nɛ rɛy kak kä Nigeria. A wa yɛ 92 years old a walɛ. 92 years old kä Nigeria, a wa lac a jiök go̱o̱r nɛmɛ, a wa bɛ kami. But bɛ ji̱ jiök bia kulɛ, bi sacrifice. Bɛ ji̱ jiök ŋun ciökdu, kiɛ ŋun gatdu, kiɛ ŋun yio̱w te 1 million. Kɛ ɣän kanɛ liɛŋ a ta̱mɛ panyɛ ɣöö kɛ nyuɔ̱ŋ, tekɛ ciek, tekɛ mɛn yɛn ɛ ya kam wut Nigeria. Tëëkɛ gaat ciɛn ɛ ya ka̱m wut Nigeria. Kɛ ɣöö ɛ sacrifice ɛ pɛn rara la ni kɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuëë. Ma guur ma la jakä mɛ ji̱. Kiɛ bi 1 million kɛ 2 million dollar ɛ ci nɔp, ɛ ci tɔ̱ naira, kä ci tɔ̱ South Sudan money, dollar bikɛ yuɔr piny. Ciekdu, gatdu, 2 million. Tëë a cuat. Cia kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö walɛ ti kɛ wal dee bä kɛ jɛn wut Nigeria mɔ. Wal te ci pɛn rara ti, te ci wut mi la yual kɛ bol gɛɛ kɛ joc ti. Ba kä Nigeria. Mac ma thiecdä mɛn bɛ kulɛ go̱r bɛ la̱r yɛ ɛn walɛ. Ba kam kɔn kɔn Nuääri diaal. A ku ceri kɛ di̱t ɛmɛ ma pay kädɛ. Ɛn ɛ la cual kɛ ciɛ yɔl. I̱ carɛ wäthkun ga Nuääri, i̱ riaŋ ɛ duel gɔ̱rkä. Kur ma ca pɛlɛ yɛn ɛ galam, i̱ kuäär mi wä pa̱a̱th bɛ wan ka̱n. Ka̱n yɛn ɛ wee. Gemni diaal ɛ ti ti ca create ti kä wee bi lɔcdun tɛth yɛn young generation. Bia kä consider kɛ gemni. Cikɛ ti näk kɔn rɔ̱ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɣän cä nyɔk ɛ liɛŋ pan bä ɣöö nɛnɛ ci na nyieny gua̱a̱k kurɛ kɛnɛ mɔ kä nyuɔ̱ŋ kɛnɛ bul. Ɛ cä dhɔɔl ti ci ŋa̱r ti ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t wäŋnikiɛn cä kɛ nɛn. Cä yɛ thiec cäŋɛ dan mi wä kɔn wiak gak kä rɔ̱ɔ̱dan kɔn ka̱a̱n ti ni Nuääri kä rɔ̱ɔ̱dan. Kɛ gemni kɛ ti ti cikɛ nyiŋ tɛr. Ciɛ tɛr. Ɛ wec mi nööŋ kɛ youth. Rɛc kɛ jɛ ba youth nööŋ bikɛ entertainment ni bi la̱t. Bikɛ tekɛ kamɛ dee kä television. Bikɛ ŋa̱r kɛ kurä. Ba tin activity ni diaal ti la la̱t kɛ youth ba kä bi kɛn kɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ mal kä Jinub. Mi ku kɔn lɛ gaak kä rɔ̱dan kɔn Nuääri ni kä ka̱a̱n te ni kɔn kɛ gemni ɛ ci tɔ̱ a tɛri bɔ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ gemni. Kɛ kɛ lät of Minister of Sport, Youth and Sport, kɛ kɛ lät kɛ. Kä wä ba gaat diaal ba kɛ recruit. Bikɛ mac bi kɛn ɛ päl. Bikɛ ji̱ cäni ti kɔn ti la ka jiɔk kɛ bia kɛ wan yiëth kä ŋakni bi kɛn kɛ päl. Bikɛ talent diɛn bi kɛn ɛ ben play rɛɛk. Kɔn kärɔ kɔn Nuääri mi gak kɔn kä ka̱a̱t ni kɔn. A gak kɔn kä rɔ̱dan. Kɛ ɣöö ca ŋakni joc, kɛ ɣöö ca ŋakni joc. A banɛ rɔ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t a bi na li̱w. Kuɔn dho̱l ɛ pan mi thil i̱ Kuoth bä kiɛ nɛy te ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t tɔ. Ɛ lia̱a̱ ruac. Okay. Ba kɔn kulɛ kuɔth i̱di kɛ jur ti kɔ̱kiɛn beside kɔn kɔn Nuääri mi kɛ kɔn too dangerous to each other right now. Ba Junubin ni kɔ̱kiɛn ba kä kuɔth kɛ kɔn i̱di ɛ dee kɔn kɛ lɛ wä juɔc kɛ ɣöö ɛ game. Bi kɔn diaal ɛ consider ɛ game. Ɛ ɣöö bia win kä bi ŋakni win. Ɛ entertainment. Not the enemies to enemy. No. Ma pecä ma kam ma jɛ kɔn kä ɣöö nɛnɛ ma kuëë lɛ tiɛth ɛ cuat cini kɛ jal pua̱t ma kuëë kɛnɛ ŋa̱ŋ ŋa̱c ga̱ny kɛ ral kuɛ̈t kɛ ral kilɛ kɛ thoŋ ɔ dit. A thulun mɛn ɛ thɔr ram ɛ puɔ̱t dit mi gat kä tɔŋ yi̱ liɛm ma kuëë lɛ tiɛth ɛ cuat kä kɔn ni kɔrɔ kɔn Nuääri mɛ. Cä lar cä ŋädan kä mi ca kɔn kulɛ wä kuɔth kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ka̱a̱n te ni ja̱a̱ni. Cakɛ dee naŋ kä mi̱i̱dan mäni dɔktɔr yomni mäni kilɛny. Mi ku wut Nuäär rɔɔdɛ näk kä rɔaadɛ. Kɛ game. Ti ŋa̱r dholi kɛ kɛ ŋa̱r dholi. Tëëkɛ nɛy dee pa̱a̱th kɛɛl. Tëëkɛ ti̱i̱m ni da̱a̱r dee pa̱a̱th kɛɛl Nuääri. Tiɛtdɛ wäthkun, carɛ wäthkun gaa Nuääri, riäŋɛ duël gɔ̱rä. Ko̱r ma ca pɛlɛ yɛ nhakɛ galam, i̱ kuäär mi wä pa̱a̱th bɛ wankan. Simple like that. Ɛ wä banɛ gaat diaal ti kɔn tin caŋ kɛ jiök nɛɛni ti jiäk tin go̱rkɛ ɣöö nakä na. Gaat diaal banɛ kɛ nööŋ rɛɛk. Ba kä nööŋ rɛɛk bikɛ talent diɛn bi kɛn ɛ ben play, bi kɛn ɛ ben play. Ciɛ ma ca gemni. Peace tournament ɛmɛ mɛ ca la rɛy Nuäär ɛmɛ. The Nuäär peace tournament kä ɣöö bi dholi bikɛ ŋa̱r kä ka̱a̱n ni, county to county, county to county. Inɔ ba rɔ com mɛmɛ bikɛ cop kä national team ɔ. Ɛ to entertain people, to support your team, but not to kill other team. Mi ca yɛ joc. No. No, guy, not like that. Tiɛtdɛ game ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋa̱r ti ŋa̱r kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ yɛn a lät lät a bɛ pɛt dära ala la puɔt ala ɣöö to̱l na kɛ kuet ɛ kuet kɛ na. But in the end, bi na wä loc, bi na wä jiäk kärɔɔdiɛn, bikɛ wä jiäk kärɔ, bikɛ wä jiäk kärɔ, bikɛ rɔ wä congratulate. Bi ti̱i̱m mɛ ca joc bɛ ben bɛ nɛy ti ti bɛ kɛ ben congratulate kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ɛ game. Ɛ game, people are just making their money. Ɛ game. Di yɛrɛ töl kä mi̱i̱dan a bi cɔw, a bi cɔw kun a bikɛ töl inɔ. But the end of the game, it will end up peacefully. Kä bi na rɔ la tɛ luaac, bi na rɔ hug. Bi coach mi kɛn coach mi bikɛ rɔ ben congratulate, ram a cɛ win nɔ kä coach mɔ bɛ jiök congratulation. Bi ti̱i̱m ni tin kulɛ ŋar, gaat tin kulɛ ŋar kä rɛy fiɛlä bikɛ rɔ ben hug both side. Congratulation, congratulation. That's the way the game work. Mi la ɣän a lar ɣöö kɔn Nuäärä ŋot kɔn kɛ ta̱a̱r a cieŋ mi tɔt kä kɔn. Ɛn instead mi tɔt kiɛ mi di̱i̱t ŋot kɔn kɛ kɔn ji̱n a cieŋ. Kɛ ɣöö ca kɔn gaŋ raar a wun mi la cɔal kɛ Riɛk Macar ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn a go̱r banɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ jaŋni kɔn ɣöö nɛnɛ banɛ jal kɔɔrɛ. Banɛ jal kɔɔrɛ, banɛ jɛ gaŋ. Kɛ nyin cändɛ kɛ ti lätdɛ. Ɛ jɛn ci dholi cikɛ traumatize kɛ problemni ni ciaŋ. Rik ko̱ri ti jɛn, ko̱ri kɛ kɔr runi jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ ŋuan. Ci dholi cikɛ traumatize. Ci Riɛk Macar kä yar. Kɛ ɣöö mi kä Riɛk Macar wä rɛc, ɛ kɛn ɛ wä rɛc 5 years ago. Ci kɔn dee ŋa̱r kä rɔɔdan a tämɛ kɔn Nuääri. Ci kɔn dee mi ŋa̱r kä county kɔn kä rɔɔdan ta̱a̱ pa̱ny. Dee kɔn ŋot kɔɔr Riɛk Macar, ŋot kɛ kɔɔr ŋa, nak kɛn rɔɔdiɛn, nak kɛn rɔ. Mëë ci Riɛk Macar wä rɛc ti ŋut tuɔɔk. Ci peace, I mean, ci Nuäär peace tournament ɛmɛ cɛ bi raar kä ɣöö ba gaat diaal, youth diaal, ba kä recruit, kä ti̱i̱mni diaal, kä gemni diaal, kä sport inɔ bikɛ ŋa̱r. Ba ti jiäk pälɛ kɛn. Bikɛ ka̱a̱mɛ di bi kɛn kɛ bi la̱t kä television ni, kä social media inɔ. But we are up to the person. Kä ɣöö bi police join, bi fire brigade bi jɛ join, bi military bi jɛ join, bi wildlife bi jɛ join, bi everything kä kumɛ bi jɛ join. Kä mi ciɛn jɛn ɔ bi ti̱i̱mni diaal ɛ ti kä county ni, Golden Wulaŋ FC, wä Nasir FC, Lɔŋ Acuk FC, mi la cɔal kɛ Maiwut FC, bikɛ join. Akobo FC, Wuror FC, Nyirol FC, you know, Lɛr FC, Mayom FC, Panyijiar FC, and all kind of Lek FC, Jikäny Dharɛ kɛ Luɔ, and Dagɛ, you know. A jɛn wecdan a ta̱a̱ lɛlkɛ. A yɛ liɛmä gaatkä. A yɛ liɛmä yɛn supporter ti te raar yɛn diaal. A yɛ liɛmä go̱o̱r wä bia te ŋäc mi gɔaa kɛ jɛ. Mi la cɔal kɛ sport. We are not coming to the field to play as the enemy. No. Ɛ ɣöö bi champion bi jɛ win. Yɛn supporter diaal tɔ raar ɔ ci lɔcdun bi jiääk kɛ nɛy tin kua ti̱i̱mɛ ci win ɔ bi kɛn a support, ku kɛn a support cia bi nyiëëny raar. Mi kän kɛ nyiëëny kä rɔɔdiɛn kɛ nɛy tin ŋa̱r kä field mi kän kɛ nyiëëny kä rɔ. Why not bia wä nyiëëc yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱? Kä ji̱ supporter jɛn. Tiɛtdä wäthkun gaat Nuääri i̱ luɔ̱cnɛ duël gɔ̱rä. Ko̱r ma ca päl ëë yɛ nɛy kɛ galam mi kuäär mi wä pa̱a̱th bɛ wankan. Mi luni ɣöö tiɛtdä jɛ ɛn di̱t ɛmɛ, tiɛtdä jɛ ɛ riet ɛmɛ. I̱ car a wäthkun gaat Nuääri i̱ luɔ̱cɛ duël gɔ̱rä. A wuni ca ko̱r ma ji̱ ca päl yɛ nɛy kɛ galam. Wuni kuäär a bi puɔl a ti ŋa̱c jɔ. A jɛn bi wankan nɔ. Mac ma thiec ja̱ walɛ ɛ very strong. Kä kɔn diaal ɛ ci tɔ̱ nyuɔ̱ŋ kɛnɛ bul tɔ̱ wa ci ga̱a̱k tɔ̱ni kɔn diaal. Ka̱n ni da̱ŋ bärɔw kä Bentiu. Ka̱n ni da̱ŋ ŋuan rɛy Lɔɔkä. Ka̱n ni da̱ŋ ŋuan kä Nuäär rɛy Jikäny. Nɛmɛ ɛ sport, ɛ game, not enemy to enemy. Yɛn supporter diaal, yɛn ɣöö diööni diaal a tɔ̱. A raan kua̱a̱nda maath ɛ määth raar. A raan kua̱a̱nda maath ɛ määth raar. Kä ɣöö ci rat dɔ̱diɛn mi ku ti̱i̱mä dɔ̱diɛn ɛn geem kɛ nɛy ti̱i̱mdun. Biɛ wä hurt. Math kua̱a̱ndu bɛ rä, cam kua̱ndu bɛ rä. Nɛmɛ ɛ sport, ɛ game, not enemy to enemy. Mi wanɛ kɛ wä continue kɛn violent ti̱ti̱. Kɛn violent ti̱ti̱ rɛy ŋa̱a̱ri diaal kä ka̱a̱ndɛ ni kɔn kɔn Nuääri. And then we are worthless. We are worthless to be people. Kɛ ɣöö a jɛn wecɛ bi kulɛ develop kɛ South Sudan, bi kulɛ develop kɛ Nuääri, bi Nuääri bikɛ mi gɔaa, bi kɛn ɛ understand, bi kɛn ɛ ŋa̱c, bikɛ rɛk, bi kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri kui̱c kɔn rɛk. Cikɛ kɔn ji̱ rɛk, kɛ kɔn ji̱ rɛk cieŋ. Kä ɣöö kɛ kɔn ji̱ rɛk cieŋ ɛmɔ, can kɔn bɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram ci kɔn nyuɔ̱th wɛy. Ni kä 1956. Ëë cupkɛ Sudan. Thil ram ci kɔn nyuɔ̱th wɛy rɛɛk. Kɔn diaal kɔ kɔn ji̱n a cieŋ. La wi̱i̱ rɛɛk bi wä ben ni ruel. Bi wä rɛɛk bi wä ben ni ruel. Inɔ lo̱k kɔn rɛɛk kɔn diaal. Kɛ gaat ti dɔaar ti lo̱k kɔn kɛ. A jälɛ kɔn ka jaak wä kɛ rɛɛk ɔ. Kɔn dɔaar ɛmɛ ca na bi nak lony, ca na bi nak ley, ca na bi puɔr kak. Kɛ ŋu bi lɛl kua liɛl a lɛl lɛl ŋut a cieŋ. Ba liɛl a luɔny rɛɛk bɛ wä rɛɛk. Kɛ kɛn dɔaar kɔn lɛl kɔn lɛ bä moc kɛ riɛk ji̱ tɛ̈ ba kɔn bä kuɔth kuɔth kui̱c kɛn system dan. Ɛ kɛn cikɛ gɔaa tɔ̱ kɛ pi̱i̱k ɛ ji̱ni kɛ kɛn dɔaar tëë ca lo̱k mëëdan ɛ kɔn Nuääri. Kɛ kɛn kua̱r ɛ beny ɛmɛ la ka̱m kɔn ɛ kua kɔl ɛ ti̱m kɔn kɛ rɔ̱dan. Tɛrɛ kɛ nyar pua̱t ma kuëë kɛ ni mi gal kä tɔ̱ŋ ni liɛm. Tëë kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r jɛ kɛ tho̱ŋ nam ɛ tho̱ŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔɔnɔ. Pi mi nyieny kɔn kä rɔ̱dan kɛ ɣöö ca Lɔŋ Acuk joc ɛ Nathɛr, ca Nathɛr joc ɛ Maiwut, ca Yorol joc ɛ Akopɛ, ca Akopɛ ca lɛ joc ɛmɛ la cɔal kɛ Nyirol, ca Panyijiɛɛr ca joc ɛ Mayɔm, ca Mayɔm ca lɛ joc ɛ Lëëk, ca Lëëk lɛ joc ɛ Jikäny Gatdɛ Kek Luɔ̱ɔ̱k, Jikäny Gatdɛ Kek Luɔ̱ɔ̱k cikɛ Ja̱gɛy lɛ joc. Inɔnɔ ci ji̱ Lɛrä cikɛ ti la cɔal kɛ ɣaak ci kɛn kɛ lɛ joc cɛ lac kɛ nyandɛ nyin. No, ciɛ jɛn. Ŋa̱rnɛ kä we consider this one as a game. The end of the day is a game. Bia loc maarä yɛn a dämuɔɔr cä ta̱a̱dɛ kɛ candidate of the presidency. A lo̱kä party du bi ruac kɛ mɛn derɛ wä la̱t kä country. Bi ŋak ruac kɛ mɛn derɛ wä la̱t kä country. But by the end of the election, you guys gonna come back together as a one nation fellow citizen. We are Nuer by tribe. Cä tekɛ dual a ta̱a̱ pa̱ny a lo̱w ca kɔn bi kuɔth kɛ Ja̱a̱ŋ county ni right now. No. Ca kɔn bi kuɔth thiek ɣän bä advice mɛ bä kam ji̱ Nuer peace tournament ɛmɛ te ci game ɛmɛ te ci sport ɛmɛ lɛp. A ɣöö kam ɛ lɛɛr a kä Nuer ni lɛɛn ɔ. Cuarɛ kɛ kuuth kɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr, kɛ Ja̱a̱ŋ Do̱ŋjɔl, kɛ Ja̱a̱ŋ Ŋɔk, kɛ Ja̱a̱ŋ Barkɛ Dhal, kɛ Ja̱a̱ŋ Abiɛy. Mi ce̱tkɛ nyar kuat ma kuëë genocide a lual rɛy mi da̱rä nɔmɔ mi kän yɛn mi lual mi nɛn. Mi ŋot wun Nuäärä näkɛ rɔ kä rɔaadɛ kä geem ni kɛn ɛ geem ɛ ciɛ ɣän ɛ mi. Mi ca kɔn wä kuɔth kɛ Ja̱a̱ŋ bi yɛn ɛ bɛ gɔaa. Lac ɛ lac. Lac ɛ lac ɛ lac ɛ lac ɛŋi i̱ tëëkɛ lac ɛ lac ɛ lac ɛ lac. Lac ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k.